ܡܢ ܦܢܝܬܐ ܕܢܐܠܐ ܫܕܘܪܚ ܠܗ ܫܠܡܢ ܘܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐ ܟܠܗ ܚܙܝܢ̈ܐ، ܒܦܪܝܫܐܝܬ ܚܙܝܢ̈ܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܡܫܪܝܬܐ. ܒܬ ܐܙܠܚ ܘܚܙܚ ܡܘ ܝܠܗ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܗܐ ܦܢܝܬܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܬܝܡܘܢ ܕܚܙܚ ܕܐܟܝ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܢܝܐ ܠܕܐܗܐ ܬܪܡܝܬܐ، ܐܝܢ ܕܝܠܗ ܐܪܚܐ ܕܛܚܢ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܡܬܘܬ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܪܒܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܐ ܒܙܪܥܬܐ ܕܫܫܡܐ ܘܪܙܐ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܐܢܝ ܐܝܠܢ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܙܪܝܥܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܦܢܝܬܐ ܕܢܐܠܐ ܡܫܬܘܗܪܬܐ ܝܠܗ ܘܝܕܝܥܬܐ ܝܠܗ ܒܐܢܝ ܬܪܝ ܙܪܘܥܝܬ̈ܐ، ܘܗܪ ܗܕܟ ܒܐܪܚܐ ܕܛܚܢ. ܟܕ ܐܝܬ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܐܪ̈ܚܐ ܕܛܚܢ، ܘܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܕܡܬܐ ܕܚܠܝܠܢ̈ܐ، ܐܝܬ ܓܘܗ ܐܪܚܐ ܕܛܚܢ ܕܡܝܩܪܐ ܫܡܥܘܢ ܫܠܝܡܘܢ. ܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܟܐ ܥܒܪ ܓܘ ܪܒܐ ܡܫܩܠ̈ܐ ܗܠ ܕܦܝܫܐ ܛܚܢ. ܟܕ ܥܒܕܝ ܠܗ ܛܚܢ ܡܢ ܫܫܡܐ، ܘܐܝܬ ܗܪ ܗܕܟ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܟܐ ܦܝܫܐ ܡܘܦܠܚܬܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܝ̈ܐ ܡܫܩܠܐ، ܘܐܘܪܚܐ ܕܛܪܣܬܐ ܕܛܚܢ، ܟܕ ܒܬ ܝܕܥܚ ܠܗ ܟܠܗ ܘܚܙܚ ܠܗ ܡܘܚܕܕܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܡܫܪܝܬܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܫܡܥܘܢ ܫܠܝܡܘܢ ܝܫܘܥ، ܒܪܝܐ ܕܢܐܠܐ، ܡܬܐ ܕܡܝܪܘܟܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܬܝ، ܐܝܢܐ ܐܝ ܫܢܬܐ ܕܝܘܢ ܒܪܝܐ ܐܢܐ ܝܗܘܐ ܦܠܫܐ، ܝܘܚ ܥܪܝܩܐ ܣܝܩܐ ܠܡܬܐ ܕܡܝܪܘܟܐ، ܝܠܗ ܒܬܪ ܕܗܘ ܛܘܪܐ، ܝܥܢܝ ܕܚܙܝܐ ܒܬܪܐ ܕܝܗ. ܘܝܘܢ ܩܝܡܐ، ܩܪܝܐ ܓܘ ܢܐܠܐ ܗܠ ܟܠܣ ܐܫܬܐ ابتدائي. ܚܪܬܐ ܡܬܡܐ ܥܐܠܐ ܕܝܢ ܟܠܗ ܩܝܡܐ ܝܘܚ ܨܠܝܐ ܠܡܘܨܠ، ܒܬܪ ܕܝܘܢ ܦܪܝܩܐ ܐܫܬܐ ابتدائي، ܨܠܝܐ ܬܡܐ ܩܪܝܐ متوسطة وإعدادية. ܗܠܒܬ ܚܝܘܬܝ ܚܕܟܐ ܝܗܘܐ ܕܐܡܪܚ ܓܘ ܕܝܗ ܪܒܐ ܚܫܬܐ ܘܐܬܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܣܒܒ ܫܢ̈ܐ ܐܟܐ ܐܝܟ ܢܐܠܐ ܒܠܟܐ ܕܚܕ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ ܓܗ̈ܐ ܡܘܩܡܠ ܠܗ ܠܢ ܚܝܫܚ ܘܐܬܝܚ، ܗܠ ܕܝܚ ܕܝܪܐ ܒܢܬ ܐܚܪܬܐ ܕܡܨܝ ܗܘܐ ܠܢ ܕܪܘܢ ܝܗܘܐ ܫܢܬܐ ܕ93. ܘܡܬܡܐ ܒܢܝ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܒܝܬܐ ܗܕܟ ܙܥܘܪܐ ܡܢ ܗܝܪܬܐ ܕمنظمات، ܝܗܘܐ ܕܥܦܪܐ ܘܛܝܢܐ. ܘܐܢܐ ܗܡܫܐ ܐܬܢ ܗܘܐ ܠܢܐܠܐ. ܐܝܢܐ ܚܝܘܬܝ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܒܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܥܢܝ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܘܨܠ، ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܡܘܨܠ، ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܓܕܝܕܐ، ܓܘ ܐܪܒܝܠ، ܓܘ ܣܠܝܡܢܝܐ، ܓܘ ܕܗܘܟ. ܘܗܡܫܐ ܩܘܒܠܬܝ ܕܐܡܪܚ ܕܒܠܝ ܝܗܘܐ ܢܐܠܐ. ܣܒܒ ܕܘܙܘܬܐ ܐܢܐ ܢܐܠܐ ܝܘܢ ܡܚܒܢܐ، ܚܕ ܚܘܒܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܢܗ، ܣܒܒ ܝܠܗ ܐܢܫܐ ܕܕܘܟܬܐ ܕܝܠܗ ܒܪܝܐ، ܗܪ ܝܠܗ ܗܝ ܕܘܕܝܐ ܕܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܩܝܡܐ ܓܘܗ ܕܝܗ، ܐܢܫܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ. ܦܒܘܬ ܗܕܟ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܚܘܒܐ ܕܐܡܪܚ ܕܝܠܢܝܐ ܩܐ ܢܐܠܐ. ܗܡܫܐ ܐܬܝܢ ܢܐܠܐ، ܟܠ ܓܗܐ ܕܢܦܠܐ ܠܝ ܦܘܪܣܬ ܐܝܟܐ ܕܗܘܝܢ ܐܬܝܢ ܢܐܠܐ. ܐܦܢ ܫܢܬܐ ܕ2021 ܦܝܫ ܠܝ ܡܓܘܒܝܐ ܐܝܟ ܚܠܦ ܡܕܒܪܢܐ ܕܗܘܦܪܟܝܐ ܕܕܗܘܟ. ܐܝܢܐ ܝܡܓܪܒܢ ܗܡܫܐ ܟܠ ܚܡܫܒܫܒܐ، ܥܪܘܒܬܐ ܘܫܒܬܐ ܐܬܝܢ ܠܢܐܠܐ، ܘܚܝܢ ܓܘ ܢܐܠܐ، ܘܦܠܚܢ ܓܘ ܢܐܠܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܒܪܘܢܐ ܕܢܐܠܐ ܘܐܝܟ ܚܕ ܐܟܪܐ ܩܝܡܐ ܓܘ ܢܐܠܐ. ܝܥܢܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܐܦ ܐܝܬ ܝܘܢ ܡܘܬܒܐ ܐܪ̈ܚܐ، ܕܝܘܢ ܡܘܬܒܐ ܐܪ̈ܚܐ ܗܡܫܐ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܒܓܢܝ ܐܬܝܢ ܦܠܚܢ ܡܢ ܕܦܠܚ̈ܐ ܫܘܠܐ، ܐܝܓܗ ܕܣܢܩܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܛܪܨܬܐ، ܐܢ ܒܪܩܐ ܠܗ، ܐܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܗܘܠܗ ܚܪܝܒܐ، ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܥܒܕܢ ܠܗ. ܘܗܠܒܬ ܓܘ ܒܠܝ ܝܠܗ ܪܒܐ ܬܪܡܝܬܐ ܕܙܪܥܘܬܐ، ܙܪܥܘܬܐ ܕܐܝܠܢ̈ܐ، ܗܘܢ ܫܘܪܝܐ ܒܝܗܝ، ܒܠܟܐ ܕܝܓܗ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܢܐ ܐܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܬܡܐ ܦܠܚܐ ܪܫ ܚܕ ܓܪܐ ܠܐܟܐ، ܐܢ ܙܪܥܐ ܚܕܟܡܐ ܐܝܠܢ̈ܐ ܕܨܘܨܝܢ̈ܐ، ܐܝܠܢ̈ܐ ܨܘܨܝܢ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ، ܘܐܝܢ ܗܘܐ ܒܠܝܓܐ ܬܡܘܙܐ ܝܠܗ ܚܘܬ ܐܝܠܢ̈ܐ ܕܨܘܨܝܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܐܝ ܫܢܬܐ ܬܪܝ ܝܠܗ، ܒܙ ܐܢ ܗܘ ܙܪܥܐ ܠܗ ܐܝ ܫܢܬܐ ܩܐ ܬܪܝ ܝܠܗ. ܗܪ ܗܕܟ ܙܪܥ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܬܠܬܐ، ܐܪܒܥܐ ܩܠܬ̈ܐ، ܩܡ ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܠܗ ܕܪܘܒܪ، ܩܡ ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܠܗ ܩܝܣܐ. ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܝܠܗ ܗܠܘܟܐ ܘܚܘܚܐ ܘܙܝܬܘܢ̈ܐ ܘܐܪܡܘܢܐ ܘܬܐܢ̈ܐ، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܟ ܩܝܣܐ ܒܫ ܩܐܡ ܠܐܟܐ. ܡܢܗ، ܗܠܒܬ ܟܠ ܫܢܬܐ ܗܘܐ ܠܢ ܙܪܥܘܬܐ ܕܪܙܐ ܘܫܫܡܐ. ܫܫܡܐ ܒܓܢܢ ܝܥܒܕܚ ܠܗ، ܪܙܐ ܝܗܒܚ ܠܗ ܦܠܓܘܬܐ ܩܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܝܢ ܣܝܓ̈ܐ ܝܐܡܪܚ، ܘܫܩܠܚ ܚܨܠܐ ܕܝܢ ܕܫܢܬܢܝܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܐ ܡܬܐ ܝܪܚܐ ܕ9، ܐܝܟ ܕܝܕܥ ܠܘܟܘܢ ܩܘܪܒܐ ܕ19، 20 ܒܝܪܚܐ ܕ9، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܦܣܬܝܒܠ ܕܢܐܠܐ. ܐܢܐ ܗܡܫܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܕܝܠܗ ܩܝܡܐ، ܬܝܒܐ ܓܘ ܢܐܠܐ. ܐܝܬ ܚܕܐ ܩܨܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܐܚܘܢܐ ܡܚܒ ܐܝܐ ܐܝܠܢܐ ܓܪܫ ܠܗ ܫܟܠܐ ܕܝܗ. ܐܝܐ ܐܝܠܢܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܝܐ ܢܗܠܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܒܝܬܘܢܢ ܝܗܘܐ ܠܐܟܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܕܘܟܬܐ ܕܝܠܗ ܓܕܐ، ܗܠܒܬ ܚܘܬ ܕܐܝܐ ܐܝܠܢܐ ܝܗܘܐ ܒܝܬܢ. ܝܥܢܝ ܒܝܬܐ ܕܣܒܝ ܘܒܝܬܐ ܕܐܚܘܢܐ ܕܣܒܝ. ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܩܕܡ، ܐܝܐ ܢܗܠܐ ܝܗܘܐ ܣܦܩܬܐ، ܣܒܒ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܒܩ̈ܐ ܓܘܗ ܕܝܗ، ܗܘܐ ܗܘܐ ܡܪܥܐ ܕܡܠܪܝܐ، ܘܡܝ̈ܐ ܓܘ ܕܝܗ ܗܘܐ ܗܘܐ ܓܘܗ ܐܡܝܒܐ. ܦܐ ܐܝܓܗ ܕܐܬܝ ܗܘܘ ܠܐܟܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܝܬܝ ܗܘܘ ܡܢ إسهال ܘܡܢ ܡܠܪܝܐ. ܒܣ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܝܕܥ ܠܗ ܕܐܟܝ ܟܠܝ ܟܘܢܐ ܠܗ. ܦܩܨܬ ܕܐܘܐ ܬܘܬܐ ܕܐܡܪܚ ܘܕܐܘܐ ܒܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܝ ܐܘܢܝ ܚܕ ܡܡܐ ܕܒܒܝ، ܐܚܘܢܐ ܕܣܒܝ، ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܪܫ ܕܐܘܐ ܛܘܪܐ، ܐܬܝܐ ܗܘܐ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ، ܒܝܢܬ ܩܕܡܝܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܝܗܘܐ ܝܬܝܒܐ ܓܘ ܡܗܘܕܐ، ܩܘܪܒܐ ܕܐܡܝܕܝܐ، ܕܝܪܠܘܟ ܐܡܝܕܝܐ. ܦܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܪܫ ܕܐܘܐ ܛܘܪܐ ܡܦܘܪܓܐ ܝܠܗ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܚܟܝ ܐܘܐ ܬܘܬܐ ܠܐܟܐ ܩܝܡܐ، ܚܕ ܬܘܬܐ ܗܕܟܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ. ܐܡܝܪܗ ܚܘܙܝܟ ܐܬܐ ܗܘܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܝܬܝ ܡܬܢ ܗܘܐ ܠܗ ܚܘܬ ܐܘܐ ܬܘܬܐ. ܘܐܬܐ ܠܗ ܒܬܪ ܬܪܝ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܒܝܬܐ ܕܝܗ ܩܡ ܡܬܒ ܠܗ ܚܘܬ ܐܘܐ ܬܘܬܐ. ܘܐܘܐ ܬܘܬܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܐܝܟ تاريخ، ܐܦܢ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܥܬܝܩܐ، ܒܠܟܐ ܕܚܕ ܒܠܐ ܕܝܗ ܝܠܗ ܩܝܕܐ، ܘܗܘܠܡ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܕܝܪܐ، ܘܝܗܘܐ ܡܢ ܕܒܝܬܐ. ܒܝܬܢ ܝܗܘܐ، ܐܚܢܝ ܩܕܡܝܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܝܠܝ̈ܐ. ܐܚܪܢܐ ܡܬܐ ܟܠܗ ܝܗܘܐ ܠܐܟܐ. ܐܚܟܝ ܡܢ ܕܐܘܐ ܒܠܐ ܗܠ ܐܘܐ ܒܠܐ، ܝܗܘܐ ܒܝܬܘܢ̈ܐ ܟܠܗ ܕܒܝܫ̈ܐ ܠܚܕܕܐ. ܚܕ ܒܠܐ ܗܘܐ ܒܝܬܐ ܘܚܕ ܒܠܐ ܗܘܐ ܓܘܡܐ. ܝܥܢܝ ܚܘܬ ܒܝܬܐ ܗܘܐ ܗܘܐ ܓܘܡܐ. ܣܒܒ ܐܝܟܐ ܝܗܘܐ ܦܩܝܪܘܬܐ ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܪܒܐ ܓܢܒܘܬܐ، ܠܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢܕܝܢ̈ܝܗܝ ܫܒܩܝ ܗܘܘ ܠܗ ܪܚܩܐ ܡܢ ܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܪܚܩܐ ܡܢ ܒܝܬܐ. ܕܠܐ ܐܬܝ ܗܘܘ ܓܢܒ̈ܐ ܒܠܝܠܐ ܫܩܠܝ ܠܗ. ܦܐ ܝܗܘܐ ܩܨܬ ܕܗܕܟܐ، ܕܐܘܐ ܬܘܬܐ. ܐܝܟ ܢܗܠܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܫܢܬܐ ܕ1924، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܝܬܝܒܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܢܗܠܐ، ܒܠܟܐ ܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܝܠܗ ܡܘܩܡܠܢ. ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܩܝܡܐ ܘܝܠܗ ܕܝܪܐ، ܝܠܗ ܩܝܡܐ ܒܠܟܐ ܫܢܬܐ ܕ60 ܘ، ܝܥܢܝ 60 ܘ، ܕܐܡܪܚ ܚܕ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܝܠܗ ܚܝܫܐ ܘܐܬܝܐ، 64 ܝܠܗ ܚܝܫܐ ܘܐܬܝܐ، 67 ܝܠܗ ܚܝܫܐ ܘܐܬܝܐ، 69 ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܚܝܫܐ ܘܐܬܝܐ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ 74، 75، 74، 75 ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܡܘܩܡܠܢ ܝܘܚ ܕܝܪܐ، ܒܝܢܬ ܐܚܪܝܬܐ ܩܡ ܡܩܡܝ ܗܘܘ ܠܢ ܝܗܘܐ 87، ܝܘܚ ܩܝܡܐ ܕܝܗܘܐ ܗܘܐ ܠܗ أنفال ܘܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܩܡ ܡܨܠܝ ܠܗ ܠܥܩܪܐ، ܩܕܡ ܥܩܪܐ ܒܢ ܕܘܟܢ̈ܐ. ܚܪܬܐ ܫܢܬܐ ܕ93 ܝܘܚ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܕܝܪܐ ܠܢܗܠܐ، ܘܡܢ 93 ܗܠ ܗܕܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܢܗܠܐ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܡܟ ܕܐܡܪܬ ܐܝܟ ܐܟܪ̈ܐ، ܐܝܟ ܦܠܚ̈ܐ، ܦܠܚ̈ܐ ܩܐ ܢܗܠܐ ܘܚܝܘܬܐ ܕܢܗܠܐ. ܘܐܝܐ ܝܠܗ ܟܠ ܫܢܬܐ ܡܓܪܒܚ ܩܕ، ܐܚܢܝ ܐܡܪܚ ܠܗ ܫܩܝܬܐ ܕܢܗܠܐ، ܝܥܢܝ ܫܩܝܬܐ ܕܐܢܝ ܡܬܘ̈ܬܐ، ܟܠ ܫܢܬܐ ܡܓܪܒܚ ܡܣܚܒܪܚ ܠܗ، ܡܬܓܒܪܚ ܠܗ، ܩܕ ܙܥܘܪܘܬܐ ܕܝܢ ܗܘܝܐ ܒܫܪܪܐ. ܐܝܟ ܬܚܡܢܬܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܓܠܕܐ ܡܢܝ، ܝܥܢܝ ܩܕ ܡܬܢ ܗܘܐ ܚܕ ܐܪܚܐ ܕܛܚܝܢ ܠܐܟܐ. ܗܠܒܬ ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܒܘܣܬܢܐ ܠܐܟܐ، ܩܕܡܝܬܐ ܝܗܘܐ ܒܘܣܬܢܐ ܕܐܣܦܪܓܠܐ ܘܐܪܡܘܢܐ ܘܥܢܒ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܐ ܡܬܚܡܢܢ ܗܘܐ ܚܕ مشروع ܐܚܪܢܐ، ܚܕ ܦܪܘܓܐ ܐܚܪܢܐ. ܗܘܕ ܗܘܐ ܠܝ ܒܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܐܘܐ حوض ܢܘܢ̈ܐ، ܣܒܒ ܕܝܘܚ ܡܣܘܦܩܐ ܠܗ ܐܫܬܐ ܘܠܐ ܣܦܝܩܐ. ܚܪܬܐ ܬܚܡܢܬܐ ܬܪܝ ܝܗܘܐ ܩܕ ܐܪܚܐ، ܐܟܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܡܪܚ ܗܘܐ ܠܗ ܫܡܫܘܡܐ. ܝܐ ܐܬܐ ܗܘܐ ܨܠܐ ܗܘܐ ܠܐܟܐ، بالضبط ܝܗܘܐ ܠܐܟܐ ܒܐܝܐ ܕܘܟܬܐ ܕܟܐ ܫܡܫܘܡܐ. ܘܐܚܪܬܐ ܝܗܘܐ ܟܠܗ ܚܠܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܬܝܢ ܡܘܝܢ ܐܚܢܝ ܐܡܪܚ ܠܗ حفارة، jackhammer ܓܘܪܬܐ، ܘܡܫܘܪܝܚ ܘܕܠܗ، ܝܥܢܝ ܫܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܦܪܡ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܣܗܡܐ ܘܫܢܬܐ ܬܪܝ ܣܗܡܐ ܬܪܝ، ܒܠܟܐ ܕܐܝܬ ܠܝ ܫܟܠܐ ܟܠܗ ܕܐܢܝ مراحل ܓܪܝܫܐ ܝܢܐ ܗܢ، ܩܕ ܕܐܟܝ ܡܫܘܪܝܐ ܡܢ ܐܪܥܐ، ܕܐܟܝ ܫܡܝܛ ܠܗ ܗܘ ܟܐܦܐ ܓܘܪܐ، ܘܚܝܫܐ ܒܕܝܗ ܗܠ ܕܝܘܚ ܡܛܝܐ ܠܕܗܝ ܕܘܟܬܐ ܕܝܘܚ ܡܛܝܐ، ܐܘܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܟܘܬܠܐ، ܬܡܐ ܕܝ ܨܠܝ ܝܠܗ ܦܝܫܝ ܡܝ̈ܐ ܓܘܗ ܕܝܗ ܘحوض ܘܚܪܬܐ ܨܠܝ ܚܘܬ ܐܪܚܐ. ܫܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܣܒܒ ܝܘܚ ܗܘܐ ܡܠܝܘܙܐ ܒܣ ܒܢܝܚ ܗܘܐ ܐܝܐ قاعة، ܐܝܐ قاعة ܕܝܬܘܢ ܚܙܝܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪܬܐ، ܘܐܪܚܐ. ܐܝܐ قاعة ܐܚܪܬܐ ܕܦܠܓܐ ܠܝܬ ܗܘܐ. ܫܩܠܚ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘܢܝܐ ܠܚܨܢ، ܘܝܪܩܚ ܗܘܐ ܡܛܚ ܗܘܐ ܠܗ ܠܐܪܚܐ. ܐܚܪܢܐ ܝܗܘܐ ܫܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܫܢܬܐ ܬܪܝ ܬܘܚܡܢܝ ܐܘ مشروع ܕܝܢ ܗܕܟܐ ܠܐ ܗܘܐ، ܓܪܓ ܓܒܪ. ܦܩܝܡ ܠܝ ܒܢܐ ܠܝ ܬܪܝ ܓܘܕܢ̈ܐ ܠܡܝ̈ܐ، ܠܘܒܠܐ ܐܚܪܢܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܡܢܗ ܕܡܝ̈ܐ، ܘܡܘܬܒ ܠܝ ܨܒܐ، ܥܒܝܕ ܠܝ ܨܒܐ ܒܪܫܐ ܕܝܗ، ܘܒܢܐ ܠܝ ܬܪܝ قاعات. ܚܕܐ قاعة ܝܠܗ ܐܝܐ، ܚܕܐ قاعة ܐܚܪܬܐ ܠܒܬܪܐ ܕܝܗ. ܘܟܠܗ ܩܡ ܐܣܪܢܗ ܒܓܕܕܐ. ܦܦܝܫ ܠܗ مشروع ܟܠ ܚܕܕܐ. ܡܢ ܕܐܟܐ ܡܫܪܝܬ، ܝܥܢܝ ܡܢ خطوة ܩܕܡܝܬܐ ܕܐܡܪܚ ܡܪܟܟܬܐ ܕܫܫܡܐ، ܘܚܪܬܐ ܡܚܠܠܬܐ، ܘܩܠܝܬܐ، ܘܒܐܙܠܐ ܩܐ ܕܘܟܬܐ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܡܩܝܪܘܬܐ، ܡܩܝܪܚ ܠܗ. ܚܪܬܐ ܡܢ ܬܡܐ ܐܙܠܝ ܩܐ ܡܨܦܘܝܐ، ܘܡܢ ܡܨܦܘܝܐ ܐܙܠܝ ܩܐ ܛܚܢܬܐ ܩܐ ܟܐܦܐ ܒܓܢܗ ܕܝܗ. ܚܫܒܢ ܒܠܝ ܩܕ ܐܡܪܢ، ܝܥܢܝ ܐܘܐ مشروع ܡܫܘܪܝܢ ܒܕܝܗ 2019. ܘܗܠ ܕܝܠܗ ܚܪܬܐ ܕܝܘܚ ܡܨܝܐ ܥܒܝܕܐ ܠܗ. ܫܫܡܐ ܗܡܫܐ ܟܣܠܢ ܠܐܟܐ ܟܘܢܠܐ، ܗܝܘܢ ܙܪܥܐ ܫܫܡܐ ܝܠܗ 15 ܒ5 ܗܠ 1 ܒ6. ܚܙܬܐ ܕܝܗ ܝܗܘܝܐ ܒܝܪܚܐ ܕ9. ܝܥܢܝ ܫܫܡܐ ܡܪܝܟܝ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ. ܝܥܢܝ ܕܚܙܕܝ ܠܗ. ܐܚܢܝ ܠܐ ܚܫ ܫܠܚܝ ܠܗ ܫܫܡܐ، ܠܐ ܚܙܕܝ ܠܗ. ܣܒܒ ܐܢ ܚܙܕܝ ܠܗ ܟܣܠܢ ܠܐ ܐܬܝ ܠܚܕ، ܠܐ ܐܫܒܝ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ، ܓܪܓ ܫܠܚܝ ܠܗ ܘܡܟܠܝ ܠܗ ܝܐ ܐܝܟ ܓܕܝܫܝܬܐ ܘܡܒܪܙܝ ܠܗ ܘܚܪܬܐ، ܦܐ ܝܠܗ ܒܝܪܚܐ ܕܚܕ، ܝܥܢܝ ܦܪܩܬܐ ܕ5 ܗܠ، ܝܥܢܝ ܡܢ 15 ܒ5 ܗܠ 1 ܒ6، ܘܝܪܚܐ ܕ9 ܗܝ ܡܛܝ. ܠܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܬܘܓܒܪܐ، ܐܢܝ ܡܝܬܝ ܫܫܡܐ ܚܡ. ܐܚܢܝ ܫܩܠܚ ܠܗ، ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܡܪܟܟܚ ܠܗ ܓܘ ܡܝܐ، ܚܪܬܐ ܡܚܘܪܚ ܠܗ ܗܢ، ܒܬܪ ܕܡܚܘܪܚ ܠܗ ܕܪܚ ܠܗ ܒܡܝܐ ܘܡܠܚܐ، ܡܝܐ ܘܡܠܚܐ ܕܨܦܝ ܦܪܬܐ ܘܫܫܡܐ ܡܚܕܕܐ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܦܠܛܚ ܠܗ ܡܢ ܡܝܐ ܘܡܠܚܐ ܡܚܠܚ ܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܩܕ ܦܠܛܐ ܡܠܚܐ ܡܢܗܢ، ܒܬܪ ܡܬܚ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܢܫܦܝ، ܚܪܬܐ ܕܪܚ ܠܗ ܓܘ ܦܪܢܐ، ܩܠܚ ܠܗ، ܒܬܪ ܕܩܠܚ ܠܗ ܐܙܠܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܩܐ ܡܬܡܣܬܐ، ܚܪܝܬܐ ܡܬܡܣܬܐ ܕܗܘܐ، ܘܚܪܬܐ ܐܙܠܝ ܩܐ ܛܚܢܐ. ܠܐ ܡܓܒܘܪ ܟܠ ܥܒܕܚ ܠܗ ܒܚܕ ܝܘܡܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܟܝ ܡܪܟܟܬܐ ܐܕܝܘܡ ܕܪܝܬ ܠܗ، ܝܘܡܐ ܕܬܪܝ ܓܪܓ ܐܟܠܚ ܡܚܘܪܚ ܠܗ. ܐܘ ܐܢ ܕܡܚܘܪܚ ܠܗ ܓܪܓ ܠܐ ܦܝܫܝ ܪܒܐ. ܚܪܫܐ ܕܡܚܘܪܬܐ، ܡܢ ܡܚܘܪܬܐ ܚܙܐ ܠܗ ܬܡܐ ܫܩܠܝ ܠܗ ܕܪܝ ܠܗ ܓܘ ܡܝܐ ܘܡܠܚܐ. ܝܥܢܝ ܗܕܝܐ ܗܘܝܐ ܠܗ، ܗܘܠܗ ܫܩܠܐ ܡܢ ܕܗܘ جهاز ܕܡܚܘܪܐ، ܕܪܝ ܠܗ ܓܘ ܡܝܐ ܘܡܠܚܐ. ܡܢ ܕܪܝ ܠܗ ܓܘ ܡܝܐ ܘܡܠܚܐ ܡܫܪܝ ܫܩܠܐ ܡܢ ܪܫܐ ܕܡܝܐ ܘܡܠܚܐ، ܚܪܬܐ ܓܪܓ ܡܚܠܝ ܠܗ ܠܐܟܐ. ܐܘ ܕܝܠܗ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܡܚܠܘܠܐ، ܗܪ ܗܝܓܗ ܕܪܝ ܠܗ ܡܝܐ ܘܡܠܚܐ ܡܚܠܠ ܠܗ ܗܢ. ܡܢ ܕܡܚܠܠ ܠܗ، ܐܙܠܝ ܡܬܝ ܠܗ ܗܪ ܕܚܪܝܙܐ، ܩܕ ܡܝܐ ܗܢ ܨܠܝ، ܚܪܬܐ ܡܚܐ ܫܩܠܝ ܠܗ ܢܒܠܝ ܠܗ ܠܦܪܢܐ. ܐܢܐ ܟܠܗ ܓܪܓ ܒܚܕ ܝܘܡܐ ܗܘܝ. ܣܒܒ ܫܫܡܐ ܡܢ ܡܩܠܦܬ ܠܗ، ܡܢ ܬܪܝ ܠܗ، ܐܢ ܦܝܫ ܠܗ ܚܕ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܝܘܡܬ̈ܐ ܒܚܡܨܝ. ܐܚܢܝ ܝܥܢܝ ܒܚܡܨܝ، ܦܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܓܪܓ، ܐܘ ܗܪ ܗܘ ܝܘܡܐ ܥܒܕܬ ܠܗ. ܟܠ ܫܫܡܐ ܦܘܝܐ ܛܚܢ. ܒܣ ܝܠܗ، ܐܝܬ ܫܫܡܐ ܗܝ ܝܠܗ ܡܪܐ ܙܝܬܐ، ܛܚܢ ܕܝܗܝ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ، ܒܘܫ ܒܣܝܡܬܐ، ܘܐܝܬ ܫܫܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܪܐ ܙܝܬܐ، ܛܚܢ ܕܝܗܝ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܒܨܘܪܬܐ، ܣܒܒ ܗܘ، ܝܥܢܝ ܛܚܢ ܝܠܗ ܙܝܬܐ، ܠܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܝܥܢܝ ܙܝܬܐ ܘܗܘ ܩܠܦܬ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܒܕܝܗ. ܦܐ ܟܡܐ ܕܗܘܝܐ ܙܝܬܐ ܪܒܐ، ܛܚܢ ܒܘܫ ܦܠܛܐ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢ ܫܫܡܐ ܕܝܠܗ ܡܘܝܐ ܠܗ. ܘܐܢ ܗܘܝܐ ܙܝܬܐ ܚܕܟܡܐ، ܝܥܢܝ ܫܫܡܐ ܗܘܝܐ ܦܘܫܟܢܐ، ܪܒܐ ܡܢܗ ܐܝܓܗ ܕܡܚܚ ܠܗ ܠܦܘܚܐ ܟܐ ܦܪܚܝ ܡܢ ܦܘܚܐ. ܝܥܢܝ ܦܐ ܠܐ ܚܫܚܝ ܩܕ ܦܝܫܝ ܛܚܢ ܣܒܒ ܝܙܝ ܝܢܐ. ܗܠܒܬ ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܬܝ ܫܩܠܝ ܟܝܠܘ ܟܝܠܘ. ܟܐ ܕܪܚ ܠܗ ܓܘ ܕܐܝܐ ܥܠܒܬ ܕܐܡܪܚ ܩܘܬ ܝܠܗ 1 ܟܝܠܘ. ܘܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܐܬܝ ܫܩܠܝ ܕܐܡܪ ܒܥܝܢ 3 ܟܝܠܘ ܗܘܐ، ܐܝܬ ܠܢ ܩܘܐ 3 ܟܝܠܘ ܗܘܐ، ܝܗܒܚ ܠܗ ܗܢ. ܘܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܐܬܝ ܫܩܠܝ 20 ܟܝܠܘ ܗܘܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܒܝܕܘܢ 20 ܟܝܠܘ ܗܘܐ، ܐܦ ܐܢܝ ܫܩܠܝ ܠܗ. ܒܣ ܝܬܝ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܬܝ ܠܐܟܐ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܗܠ ܗܕܝܐ ܚܫܠܐ ܠܗ ܗܘܝܬܐ ܗܝ كمية ܩܕ ܡܨܠܚ ܠܗ ܠܫܘܩܐ. ܣܒܒ ܝܬܝ ܐܢܫ̈ܐ ܗܪ ܙܒܢܝ ܠܗ ܡܐܟܐ ܡܪܫ ܐܪ̈ܚܐ، ܠܐ ܫܒܩܝ ܕܡܨܠܚ ܠܗ ܠܫܘܩܐ. ܗܠܒܬ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܕܠܐܟܐ ܣܡܐ ܙܘܕܐ ܒܥܝ ܐܪܚܐ ܕܦܠܚܐ ܒܡܝ̈ܐ، ܣܒܒ ܕܦܠܚܐ ܒܡܝ̈ܐ ܐܝܟ ܕܐܚܢܝ ܘܝܕܥܚ ܚܕ system خاص، ܟܐܦܐ ܟܐ ܦܬܠܐ ܪܒܐ ܗܕܝ ܗܕܝ، ܦܐ ܛܚܢܝ ܗܘܝܐ ܩܪܝܪܬܐ، ܛܚܢܝ ܦܠܛܐ ܡܢ ܚܘܬ ܟܐܦܐ ܕܛܚܢܬܐ ܩܪܝܪܬܐ، ܩܕ ܠܐ ܡܫܚܠܦ ܛܥܡܐ ܕܝܗ، ܚܪܬܐ ܕܠܐ ܩܫܝܐ. ܐܢ ܛܚܢ ܪܒܐ ܫܚܢܐ، ܟܡܐ ܕܗܘܝܐ ܫܢܘܫܐ ܕܐܡܪܚ، ܐܝܢܐ ܚܪܬܐ ܪܩܝܩܬܐ، ܚܪܬܐ ܒܣ ܩܝܪ ܠܗ، ܦܝܫܐ ܩܫܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܝ ܠܐ، ܟܣܠܢ ܠܐ ܩܫܝܐ، ܣܒܒ ܩܐ ܛܚܢ ܟܐ ܨܠܝܐ ܡܢ ܟܐܦܐ ܩܪܝܪܬܐ. ܘܐܘܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܣ ܒܠܟܐ ܕܓܘ ܐܪ̈ܚܐ ܕܝܢ ܚܙܝܬ. ܐܝܡܢ ܦܠܚܚ ܒܪܩܐ ܩܐ ܕܐܘܐ جهاز ܕܐܡܪܚ ܕܝܠܗ ܡܩܠܘܦܐ، ܣܒܒ ܡܓܒܘܪ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܒܪܩܐ، ܒܡܝ̈ܐ ܙܚܡܬ ܕܡܨܚ ܡܠܚܡܚ ܠܗ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܕܡܨܐ ܥܒܕ ܠܗ ܫܘܠܐ. ܘܓܘ ܣܪܕܐ، ܣܪܕܐ ܟܐ ܣܢܩܚ ܒܪܩܐ، ܒܣ ܚܕ ܒܪܩܐ ܙܒܘܢ، ܩܕ ܡܓܘܓ ܠܗ ܣܪܕܐ، ܘܚܕ ܦܢܟܐ ܕܗܘܐ، ܩܕ ܐܢ ܕܐܡܪܚ ܫܚܬܐ، ܝܢ ܐܢ ܫܫܡܐ ܕܝܠܗ ܦܘܟ، ܩܕ ܐܢܝ ܦܘܚܐ ܡܦܪܚ ܠܗ. ܒܢܐ ܬܪܝ ܡܪܚܠ ܣܢܩܚ ܒܪܩܐ، ܘܗܠܒܬ ܒܪܩܐ ܩܐ مسألة ܦܘܪܝܐ. ܒܗܪܐ ܚܕ ܓܗܐ ܣܒܒ ܒܠܠܝܠܐ ܟܐ ܦܠܚܚ، ܐܦ ܒܠܠܝܠܐ ܟܐ ܦܠܚܐ معمل، ܦܐ ܐܝܓܗ ܕܦܠܚܐ ܒܠܠܝܠܐ، مجبور ܡܠܚ ܒܪܩܐ. ܐܚܢܝ ܣܒܒ ܝܠܗ ܕܡܬܐ ܘܟܐ ܦܠܚܚ ܫܫܡܐ ܕܡܢܛܩܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܟܝ، ܦܐ ܡܫܪܚ ܝܪܚܐ ܕ10، 15 ܒ10، 20 ܒ10، ܝܢ ܚܕ ܚܕ ܓܗܐ 1 ܒ10، ܐܝܟ ܕܐܢ ܪܙܢܐ ܩܝܡܐ ܝܠܗ ܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܩܝܡܐ. ܣܒܒ ܠܐܟܐ، ܣܒܒ، ܝܥܢܝ، ܟܘܢܐ ܠܗ ܝܙܪܝ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܠܗ ܫܫܡܐ ܘܪܙܐ ܡܚܕܕܐ. ܦܐ ܐܝܓܗ ܕܩܝܡܝ ܐܦ ܪܙܢܐ ܡܫܪܝ ܩܛܝܠܐ ܡܝ̈ܐ ܠܪܙܢܐ، ܐܝܓܗ ܡܨܚ ܐܢ ܡܝ̈ܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܩܐ ܐܪ̈ܚܐ. ܝܥܢܝ ܐܦܢ ܐܪ̈ܚܐ ܕܝܝ ܒܠܟܐ ܒܩܝܛܐ ܘܣܬܘܐ ܡܨܝܐ ܦܠܚܐ، ܒܣ ܐܚܢܝ ܫܫܡܐ ܕܡܢܛܩܐ ܕܐܡܪܚ ܚܠܠ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܟܐ ܦܪܩܝ. ܦܐ ܐܢ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܟܐ ܦܠܚܚ ܐܚܟܝ. ܟܐ ܡܝܬܚ ܩܝܨ̈ܐ ܒܪܝܙܐ ܡܢ ܛܘܪܐ. ܗܠܒܬ ܛܘܪ̈ܢܐ ܕܝܢ ܡܠܝܐ ܩܝܨ̈ܐ ܝܠܗ، ܘܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܓܝ ܩܕ ܐܢܐ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ، ܒܣܒܒ ܣܦܚܝܬ̈ܐ ܕܬܘܪ̈ܟܝܐ ܠܕܐܢܐ ܛܘܪ̈ܢܐ، ܟܠ ܫܢܬܐ ܟܐ ܡܩܕܝ ܠܗ ܛܘܪ̈ܢܢ. ܦܐ، ܝܥܢܝ، ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܐܝܓܗ ܕܝܣܩܝ، ܝܥܢܝ، ܙܒܢܚ ܠܗ ܙܒܝܢ̈ܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܣܩܝ ܡܝܬܝ ܩܝܨ̈ܐ، ܚܙܝ ܥܣܪ̈ܝܐ، ܒܠܟܐ ܡܐܝ̈ܐ ܕܐܝܠܢ̈ܐ ܟܠܗ ܒܪܝܙܐ. ܦܐ ܐܢ ܐܝܠܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܪܝܙܐ ܓܪܓ ܐܢܫܐ ܦܪܡ ܠܗ ܗܢ ܘܬܡܙ ܠܗ ܕܘܟܬܐ، ܩܕ ܒܪܝ ܐܝܠܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܕܗܝ ܕܘܟܬܐ. ܘܗܠܒܬ، ܣܒܒ، ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܩܝܨ̈ܐ ܐܝܓܗ ܕܝܘܚ ܡܝܘܠܐ ܚܘܬ ܚܙܝܐ، ܐܝܟ ܦܪܢܐ ܕܝܕܢ ܕܐܡܪܚ ܝܠܗ ܠܩܝܨܐ، ܦܠܚܐ ܝܠܗ ܠܩܝܨܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܩܐ ܩܠܝܬܐ ܕܫܫܡܐ، ܣܒܒ ܐܚܢܝ ܐܡܪܚ ܠܗ ܚܡܝܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܘ ܦܪܢܐ ܝܠܗ ܚܡܝܪܐ، ܐܘ ܚܡܝܪܐ ܟܐ ܦܠܚ ܠܩܝܨܐ، ܠܩܝܨܐ ܒܪܝܙܐ. ܩܕܡܬܐ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܠܫܘܠܐ، ܒܣ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܓܪܓ ܣܥܬ ܩܕܡ 7، ܩܕܡ ܣܥܬ 7 ܩܕܡܬܐ ܗܘܝ ܠܐܟܐ، ܩܕ ܡܠܝ ܦܪܢܐ. ܐܝܓܗ ܕܡܠܝ ܠܗ ܦܪܢܐ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ ܚܕ ܦܠܓܐ ܣܥܬ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܗܠ ܕܠܗܝ ܩܝܨܐ ܗܠ ܫܚܢ، ܩܕ ܡܫܪܝ ܕܪܝܐ ܫܫܡܐ ܩܠܝܐ. ܦܐ ܩܕܡܬܐ ܓܪܓ ܩܕܡ ܣܥܬ 7 ܗܘܝ ܠܐܟܐ، ܣܥܬ 7 ܩܕܡܬܐ. ܘܟܐ ܦܠܚܚ ܗܠܒܬ مراحل ܝܠܗ، ܣܒܒ ܫܘܗܠ ܦܪܩܝ ܠܗ ܫܘܠܐ، ܗܠ ܟܡܐ ܚܡܝܪܐ ܒܥܒܕܝ، ܗܠ ܩܘܪܒܐ ܕܣܥܬ 5 ܥܣܪܬܐ. ܫܘܠܐ ܗܘܐ مستمر. ܘܐܢ ܫܫܡܐ ܕܦܝܫܝ ܗܘܝ ܩܠܝܐ، ܐܢܝ ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܠܢ ܘܓܒܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܟܐ ܐܬܐ ܦܠܚ ܒܠܝܠܐ، ܟܐ ܦܐܫ ܗܠ ܡܢ ܣܥܬ 12 ܒܠܝܠܐ، ܗܠ ܒܠܟܐ ܕܣܥܬ 3، 4 ܩܕܡܬܐ، ܗܠ ܕܦܪܩ ܠܗ ܟܠܗ ܗܢ، ܝܥܢܝ ܛܚܢ ܠܗ ܟܠܗ ܫܫܡܐ، ܕܠܐ ܦܝܫܝ ܫܫܡܐ، ܝܥܢܝ ܕܠܐ ܦܝܫܝ ܫܫܡܐ ܕܐܡܪܚ ܩܠܝܐ ܘܡܘܬܐ ܠܐܟܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ ܘܐܝܬ ܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܫܒܒ̈ܐ ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܐܦ ܐܢܝ ܦܠܚܝ ܡܢܢ، ܐܦ ܐܢܝ ܗܪ ܫܒܒ̈ܢ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܕܗܝ ܡܬܐ ܕܩܘܪܒܢ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܕܘܦܪܐ. ܐܬܝ ܦܠܚܝ، ܝܥܢܝ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܠܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܟܡܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܘܒܐ ܕܦܠܚܝ ܐܘܐ ܫܘܠܐ. ܚܕ ܚܕ ܝܠܗ ܐܬܐ ܦܠܚ ܘܚܕ ܚܕ، ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܡܨܝ ܓܒܪ ܐܢܫ̈ܐ ܠܫܘܠܐ ܐܠܐ ܐܢ ܐܢܝ ܒܥܝ ܦܠܚܝ. ܠܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܟܡܝܠܐ ܗܠܒܬ، ܐܝܓܗ ܕܒܥܝܬܘܢ ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܙܠܚ ܠܕܘܐ ܒܠܐ ܐܚܪܢܐ ܡܚܙܢܘܟܘܢ ܩܕ ܡܘܢ ܦܠܚܐ ܚܫ، ܡܝܪܝ ܩܐܠܟ ܒܫܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܝܘܚ ܦܠܝܚܐ، ܐܝܐ ܩܥܐ، ܐܝܐ ܟܠܗ ܠܝܬ ܗܘܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܓܘܓܚ ܗܘܐ ܓܘܓܐ ܡܢ ܕܐܟܐ، ܪܩܚ ܗܘܐ ܡܛܚ ܗܘܐ ܠܐܟܐ ܘܥܒܪܚ ܗܘܐ ܟܐ ܐܘܪܚܐ. ܚܪܬܐ ܩܡ ܒܢܢ ܐܝܐ ܩܥܐ ܘܒܢܐ ܠܝ ܚܕܐ ܩܥܐ ܐܚܪܬܐ ܠܐܟܐ، ܐܝܐ ܐܚܪܬܐ ܕܝܠܗ ܡܒܝܘܢܐ سيراميك، ܥܠ ܐܣܐܣ ܡܬܚ ܗܘܐ ܚܕ ܟܐܦܐ ܐܚܪܢܐ ܠܕܘ ܒܠܐ. ܝܥܢܝ ܠܕܘ ܒܠܐ ܐܚܪܢܐ ܩܒܐ. ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܓܝ ܐܝܬ ܠܢ ܬܪܡܝܬܐ ܩܕ ܒܢܚ ܚܕܐ ܩܥܐ ܐܚܪܬܐ ܠܕܘܐ ܒܠܐ، ܣܒܒ ܕܚܙܝܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܓܘܢܝܐ ܘܕܝܠܗ ܡܬܘܝܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܠܝܬ ܠܢ ܕܘܟܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܝܢܬܐ. ܦܐ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܠܕܘܟܬܐ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ. ܫܢܬܐ ܕܐܬܝܐ ܚܙܚ ܐܢ ܡܚܕܡܪܐ ܕܝܘܬ ܐܠܗܐ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܐܦ ܐܝ ܩܥܐ ܐܚܪܬܐ ܒܢܚ ܠܗ ܘܦܐܫ ܚܕܟܡܐ ܫܘܚܠܦ̈ܐ، ܒܥܒܕܚ ܚܕܟܡܐ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܓܘ ܦܪܘܓܐ ܕܝܢ. ܐܘ ܚܕ ܫܘܠܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ. ܝܐ ܣܒܒ ܛܚܢ، ܝܥܢܝ ܕܐܡܪܚ ܟܐܦܐ، ܐܝܡܢ ܦܠܚܝ ܠܗ ܐܚܟܝ ܩܐ ܓܪܣܬܐ ܩܐ ܥܒܕܬܐ ܕܛܚܢ ܘܩܡܚܐ. ܐܚܟܝ ܐܢܝ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܗܠܒܬ ܗܕܝܐ ܡܛܚܢ ܕܩܡܚܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܦܪܝܥܐ ܝܠܗ، ܦܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܣܢܩܝ ܚܕ ܐܪܚܐ ܕܡܝ̈ܐ ܐܙܠܝ ܥܒܕܝ ܠܗ ܩܐ ܩܡܚܐ. ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܥܝ ܠܗ ܩܐ ܛܚܢ. ܕܪܙܐ ܗܠܒܬ ܐܝ ܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ. ܘܓܪܓ ܗܘܝܐ ܕܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܗܘܝ ܕܒܪܩܐ. ܐܝܢܐ ܗܘܝܐ ܕܡܝ̈ܐ ܒܥܝܐ ܠܗ ܫܘܠܐ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܒܥܝܐ ܠܗ ܚܕܟܐ، ܡܨܝ ممكن ܗܘܝܐ ܐܦ ܐܝ ܕܡܝ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܒܥܝܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܝ ܠܐ ܝܘܚ ܡܬܚܡܢܐ ܕܘܙܘܬܐ ܐܝ ܕܪܙܐ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܣܒܒ ܐܢܫ̈ܐ ܪܙܐ ܠܐ ܝܥܒܕܝ ܩܐ ܚܕܟܡܐ، ܝܥܢܝ ܡܚܘܪܬܐ، ܐܝܬ ܒܪܩܐ ܘܪܒܐ ܣܢܝ. ܐܝ، ܡܨܠܝ ܠܗ 10 ܕܩܝܩ̈ܐ ܒܥܒܕܝ ܠܗ، ܪܒܐ ܒܘܫ ܣܢܝ ܝܠܗ ܡܢ ܛܚܢ. ܛܚܢ ܒܘܫ ܙܚܡܬ ܝܠܗ ܣܒܒ ܟܐܦܐ ܝܠܗ. ܐܝ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܦܪܙܠܐ، ܒܘܫ ܣܢܝ ܡܩܠܦ ܠܗ. ܡܛܘܪܘܢܝܬܐ ܗܠܒܬ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬ. ܩܕܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܕܐܡܪܚ ܒܓܘ ܐܪܚܐ ܒܓܢܗ، ܐܪܚܐ ܒܓܢܗ ܩܕܡܝܬܐ ܕܘܠܒܐ ܕܝܗ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܕܩܝܣܐ. ܗܕܝܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܕܦܪܙܠܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܪܒܐ ܙܗܡܬܘܬܐ ܚܙܝ ܗܘܘ ܡܢ ܕܐܡܪܚ ܕܒܩܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܘܡܪܦܝܬܐ ܕܡܝ̈ܐ. ܗܕܝܐ ܟܠܗ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܒܝܕܚ ܠܗ ܒܩܦܠܐ. ܝܥܢܝ ܩܦܠܐ ܐܚܢܝ ܡܓܘ ܕܐܪܚܐ، ܕܘܪܚ ܠܗ ܩܦܠܐ ܘܡܓܘ ܕܐܪܚܐ ܦܬܚܚ ܠܗ ܩܦܠܐ. ܩܕܡܝܬܐ ܠܐ، ܐܣܩܝ ܗܘܘ ܓܪܓ ܫܩܠܝ ܗܘܘ ܠܗ ܚܕ ܬܪܥܐ ܘܫܩܠܝ ܗܘܘ ܠܗ ܗܠ ܕܨܠܝ ܗܘܘ ܡܝ̈ܐ، ܐܝܓܗ ܕܒܥܝ ܕܘܪܝ ܠܗ ܐܪܚܐ ܓܝ، ܓܪܓ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܐܣܩܝ ܡܘܬܒܝ ܠܗ ܗܘ ܩܝܣܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܬܪܥܐ، ܗܠ ܕܘܪܝ ܡܝ̈ܐ ܩܕ ܟܠܝ ܐܪܚܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܗܕܝܐ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܠܗ، ܗܕܝܐ ܐܚܢܝ ܥܒܝܕܐ ܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܡܘܬܒܚ ܩܦܠܐ ܪܫ ܒܘܪܝ ܒܓܢܗ ܕܝܗ، ܗܘ ܒܘܪܝ ܕܐܡܪܝ ܠܗ ܒܣܘܪܬ ܐܡܪܝ ܠܗ ܦܘܙܟܬܐ. ܕܝ ܩܝܬܐ ܒܕܘܠܒܐ ܕܝ ܦܬܚܐ ܠܗ، ܗܪ ܡܢ ܓܘ ܕܐܪܚܐ، ܗܪ ܒܚܕ ܩܦܠܐ ܝܠܗ ܦܬܠܚ ܠܗ، ܒܕܘܪ، ܦܬܠܚ ܠܗ ܦܬܚ. ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܩܠܝܐ، ܩܕܡܝܬܐ ܚܡܝܪܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܕܥܦܪܐ، ܘܝܕܪܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܢ ܪܫ ܢܘܪܐ ܘܩܠܝ ܗܘܘ ܠܗ. ܗܕܝܐ ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܗ ܝܘܚ ܠܗ، ܘܠܐ ܦܝܫܐ ܬܪܝ، ܐܝܟ ܒܪܟܐ ܐܚܘܕܝ ܝܠܗ، ܕܦܪܙܠܐ ܝܠܗ ܐܝܐ، ܘܢܘܪܐ ܓܘ ܦܠܓܐ، ܘܡܢ ܕܐܟܐ ܘܡܢ ܕܐܟܐ ܒܩܠܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܐ ܡܛܘܪܢܘܬܐ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ. ܗܠܒܬ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܩܕܡܝܬܐ ܐܝܓܗ ܕܒܬܪ ܕܡܪܟܟܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܙܝ ܘܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܪܝ ܗܘܘ ܠܗ ܫܝܫܡܐ، ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܓܘ ܫܩܝܬܐ ܕܐܡܪܚ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܗܠܒܬ ܐܚܘܕܝ، ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܓܘ ܫܩܝܬܐ، ܪܟܟܝ ܗܘܘ، ܚܪܬܐ ܡܝܬܝ ܗܘܘ ܠܗ ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܐܪܥܐ، ܐܝܓܗ ܡܝܬܝ ܗܘܘ ܚܕ ܩܝܣܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܠܗ ܚܛܘܪܐ. ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܠܗ ܫܝܫܡܐ ܘܩܡܝ ܗܘܘ ܡܚܝܐ ܪܫ ܠܓܘ ܠܓܘܢܝܐ. ܡܚܝ ܗܘܘ، ܡܚܝ ܗܘܘ، ܗܠ ܕܟܠ ܡܢ ܚܙܝ ܗܘܘ ܚܘܝܪ ܠܗ ܫܝܫܡܐ ܝܢ ܠܐ ܚܘܝܪ ܠܗ، ܘܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܕܝܪܝ ܗܘܘ ܡܚܝ ܗܘܘ ܐܠܗ ܕܝܗ. ܗܕܝܐ ܐܝ ܟܠܗ ܦܪܩܬܐ ܝܠܗ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܚܕ جهاز، ܗܘ جهاز ܟܐ ܡܚܘܪ، ܡܝܬܝܐ، ܫܩܠܚ ܠܗ ܡܪܟܟܬܐ، ܫܝܫܡܐ ܕܪܚ ܠܗ ܓܘ ܕܗܘ جهاز، ܗܘ جهاز ܟܐ ܦܬܠ، ܟܐ ܡܦܪܬܠ، ܓܘ ܕܗܝ ܦܪܬܠܬܐ ܕܝܗ ܟܐ ܡܚܘܪ ܠܗ ܫܝܫܡܐ. ܗܠܒܬ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܝܥܢܝ، ܐܝ ܐܝܟ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܐ، ܟܠ ܕܘܟܬܐ، ܗܠܒܬ ܪܫ ܫܢ̈ܐ ܕܝܗܝ ܫܩܠܝ ܠܗ ܩܐ ܫܢܬܐ. ܐܝܓܗ ܛܚܝܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܟܠ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܠܐܟܐ ܥܒܕܝ ܩܐ ܫܢܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܚܙܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܕܚܝܝ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܢܗܠܐ، ܟܠ ܚܕ ܘܠܐ ܥܒܝܕ ܠܗ 30 ܟܝܠܘ، 40 ܟܝܠܘ، 50 ܟܝܠܘ ܛܚܝܢ، ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܝܥܢܝ ܥܒܝܕܐ ܛܚܝܢ ܫܒܩܝ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܗܠ ܕܡܛܝܐ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܚܕܐ نصيحة ܓܝ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܛܚܝܢ ܐܢ ܒܥܝܬܘܢ ܦܝܫܐ ܩܐ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܘܩܐ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܘܩܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܓܪܓ ܡܬܝܬܘܢ ܠܗ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܪܒܐ ܩܪܝܪܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܡܬܝܬܘܢ ܠܗ ܓܘ freezer ܗܫ ܒܨܦܝܝ، ܠܐ ܚܪܒܐ، ܫܘܡ ܡܢܕܝ ܠܐ ܐܬܐ ܒܗ، ܦܝܫܐ ܩܐ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ، ܩܐ ܬܠܬܐ ܫܢ̈ܐ، ܕܐܬܝܐ ܠܐܟܠܐ. ܐܝܟ ܪܣܡܝ ܗܠ ܗܕܝܐ ܣܒܒ ܠܐ ܝܘܚ ܥܒܝܕܐ إنتاج ܒܟܡܝܐ ܕܨܠܝܐ ܠܫܘܩܐ، ܣܒܒ ܓܘ ܫܘܩܐ ܓܝ ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܐ ܡܨܠܚ، ܠܐ ܚܝܐ ܦܪܩܐ ܛܚܝܢ ܕܝܢ. ܝܥܢܝ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܕخارج، ܝܐ ܡܪܐ ܒܢܐ ܐܢܐ ܒܥܝܢ 10 ܟܝܠܘ، ܐܢܐ ܒܥܝܢ 15 ܟܝܠܘ، ܝܐ ܐܬܐ ܫܩܠ ܠܗ ܡܐܟܐ ܟܠܗ، ܕܪܚ ܠܗ ܠܕܝܗ ܐܝܟ صندوق ܘܫܩܠ ܠܗ ܡܢ ܓܢܗ ܕܝܗ. ܗܠܒܬ ܛܚܝܢ ܕܝܢ ܡܛܝܐ ܒܠܟܐ ܕܠܪܒܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܢܘܒܠܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܐܡܪܝܟܐ ܐܬܝܐ ܢܘܒܠܐ ܛܚܝܢ، ܩܐ ܐܡܪܝܟܐ، ܩܐ ܟܢܕܐ، ܩܐ ܐܘܪܘܦܐ. ܗܠܒܬ ܛܚܝܢ ܐܢܫܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܠܗ ܡܙܘܕܐ ܡܢ ܟܠ ܒܘܨܐ ܕܐܝܬ ܒܗ ܙܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܠܐܟܐ ܟܐ ܡܚܒܝ ܛܚܝܢ ܕܫܫܡܐ. ممكن ܗܘܝܐ ܛܚܝܢ ܡܢ ܫܫܡܐ، ممكن ܗܘܝܐ ܡܢ ܓܘܙܐ، ممكن ܗܘܝܐ ܡܢ ܘܪܕܐ ܝܘܡܐ، ممكن ܗܘܝܐ ܡܢ ܒܘܨܐ ܕܩܪܐ، ممكن ܗܘܝܐ ܡܢ ܓܙܘ، ممكن ܗܘܝܐ ܡܢ ܦܣܬܩ، ܐܢܐ ܟܠܗ ممكن ܗܘܝ، ܒܣ ܗܠܒܬ ܟܠ ܚܕ ܝܠܗ ܐܝܐ ܗܕܟܐ ܕܛܥܡܐ ܕܓܢܗ ܕܝܗ. ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܫܒܘܩ ܡܢ ܛܚܝܢ ܕܫܫܡܐ، ܫܘ ܛܚܝܢ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܒܣܡܐ ܠܗܘܢ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܠܚܙܝܬܐ ܕܐܗܐ ܬܪܡܝܬܐ ܕܝܢ، ܐܢ project ܕܝܢ، ܕܝܠܗ ܐܝ ܐܪܚܐ ܕܛܚܝܢ. ܗܠܒܬ ܐܢܐ ܐܝܟ ܒܪܘܢܐ ܕܐܝܐ ܡܬܐ ܕܚܠܝܠܢ̈ܐ ܕܐܡܪܚ، ܝܗܘܐ ܩܐܠܝ ܚܕܐ ܚܕܘܬܐ ܩܕ ܡܨܢ ܗܘܐ ܡܬܢ ܗܘܐ ܚܕܐ ܬܪܡܝܬܐ ܝܢ ܚܕ project ܓܘ ܡܬܐ ܕܓܢܝ، ܡܢ ܚܕ ܒܠܐ ܐܢܐ ܓܗ ܚܕܐ ܩܢܝܬܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝ، ܡܢ ܚܕ ܒܠܐ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܡܨܢ ܗܘܐ ܐܕܝܘܡ ܚܕ ܫܒܥܐ ܬܡܢܝܐ ܓܘܢܩ̈ܐ ܡܨܝ ܦܠܚܝ ܠܐܟܐ ܘܗܘܐ ܠܗ ܚܕ وارد ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܬܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܡܨܚ، ܡܨܝܚ ܩܕ ܩܐ ܡܐܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܐܝܟ ܕܝܬܘܢ ܚܙܝܐ ܗܕܝܐ ܐܢܐ ܓܘܢܝܐ ܕܝܠܗ ܡܘܬܐ ܠܐܟܐ، ܒܠܟܐ ܝܠܗ ܒܠܟܐ ܕ400 ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܦܬܐ ܙܘܕܐ. ܩܐ ܕܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܥܒܕܚ ܠܗ ܛܚܝܢ ܩܐ ܟܠܦܬܐ ܕܝܗܢ ܘܩܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܓܗ ܕܐܙܠܝ ܡܙܒܢܝ ܠܗ. ܦܐ ܐܟܐ ܓܗ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܚܕܐ ܩܢܝܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܟܠܦܬܐ ܕܝܢܐ ܡܨܝ ܡܗܪܚ ܠܗ ܐܝܐ ܒܘܬ ܛܚܝܢ ܩܐܠܝܗܝ. ܡܘܚܒ̈ܢ، ܚܙܐ ܠܢ ܐܚܢܢ ܘܐܚܬܘܢ ܬܫܥܝܬܐ ܕܡܬܐ ܕܐܝܢ ܕܝܠܗ ܡܬܐ ܕܚܠܝܠܢ̈ܐ ܘܗܪ ܗܕܟ ܦܢܝܬܐ ܕܢܗܠܐ ܟܠܗ. ܘܗܪ ܗܕܟ ܡܘܚܙܐ ܠܢ ܩܐܠܘܟܘܢ ܕܐܟܝ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܐܗܐ ܬܪܡܝܬܐ ܕܝܠܗ ܐܪܚܐ ܕܛܚܝܢ. ܐܝܢܐ ܒܡܛܚ ܠܚܘܬܡܐ ܕܚܘܪܙܢ، ܒܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܝܬ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ. ܗܠ ܗܝ ܥܕܢܐ، ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.